Bix le j k'ulubo'. Le j k'ulubo' jach ku to'otopik le j kolnáalo'obo', tumen leti'obe' jach topa'antako'ob, jach yaan u na'ato'ob bix kuno'ob ookol ichil le koolo'. Táanile' yaan u ba'pachtiko'ob uti'al u yiliko'ob wa mix máak yaani'. Ts'o'okole' ku na'aklo'ob tu k'ab junkúul che' le más ka'anale' yo'osal u yiko'ob wa mix máak yaan ichil le koolo'. Tumen le j k'ulubo' jach ku kóojol ti'ob túun ch'úukta'alo'ob uti'al kíinsbilo'ob, tumen leti'obe' ma' séeb u kíinsa'alo'obi', tumen jach ku kóojol ti'ob. Ku ya'ala'ale' ku machik u k'uulo'ob, wa chokoj bine' túun pa'ata'al kíinsbilo'ob. Le j k'ulubo' jach jats'utstako'ob yéetel ku báaxalo'ob ichil le koolo'. Kéen k'uchkech ichil le koolo' ka wilik tataskil u mejen táan u yooko'ob bey u yook mejen paalale'. Wa ma' a k'aj óole' je'el a tukultike' u yook paalal. Le j k'ulubo' ku jaantiko'ob nal, k'úum, mejen k'áaxo'ob yéetel yich che'ob. Ba'ale' túun bin u ch'éejelo'ob.